لاک ڈاؤن سے بعد ہر ایک بازار، ہر ایک دکان، ہر ایک گلی اوپن ہوئی گئی ہے۔ رونقاں دوبارہ بازاراں وچ لگی گئیاں۔ عوام دے دنا دنا آئی رہی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ ڈڈیال سٹی، چاہے او مین شہر ہوئے، چاہے گلیاں والا بازار ہوئے، ہر ایک طرف رش ہے۔ کھولیا نے ہوٹل؟ عوام آئی رہی ہے یا گھٹ ہے اجے؟ اچھا، عوام گھٹ ہے، پر آپ کا ایسی تو۔ انڈے بکی رہے؟ انڈے کل بھی لائے سی، ٹرے کل بھی بکی سی، اج بھی ہے رہی ہے۔ دانا دنانا، چادراں وغیرہ، یعنی کہ گاہک اتھے آئی کے پریشان نہیں ہوئے گا۔ اج رش آیا کونی؟ رش کونی، کم بالکل مٹھے ہوئے ہیں۔ رش تھوڑا گھٹ ہے، پر یہ ہے کہ کافی زیادہ رونقاں دوبارہ بحال ہوئی گئیاں۔ ایک دو دیہاڑیاں چ رونقاں پوریاں بحال ہوئی جاسن۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک ہور برانڈ نیو ولاگ کنی تا حاضر ہوئے ہیں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ اچھا، سا ساڑی نظر پئی ہے گلی وچ، تے گلی نی صورتحال اج بالکل ہے ہی کونی ہے۔ پچھلے دن جھکھڑ جھلیا سی، اس نے پتر سارے گلی چ اکٹھے ہوئے، تے باقی مال ڈنگراں بھی تباہی مچائی وی ہے۔ اج اکا دکا اساں کی مال ڈنگر بھی اپنے گرائیں چ نظر آئی رہیا، پر او دور ہی نظر آئی رہیا۔ او بھی ادھر نیڑے نہیں آیا، اس کی پتہ سی اگر ادھر نیڑے آیا تو ترپڑ ہی ادھر۔ باقی ماشاءاللہ سارا گراں اتھوں بہت ہی پیارا نظر آئی رہیا، کیونکہ راتی ہوئی ہے بارش۔ تے باقی تساں ساڑیاں ویڈیو چیک کیتیاں ہوسن پچھلیاں جیڑیاں سن پروٹیسٹ دیاں، اور نہ صرف پروٹیسٹ ڈڈیال چلی رہیا سی، بلکہ پورے آزاد کشمیر چلی رہیا سی۔ اتھا اساں کی حالات نا پتہ لگی رہیا سی کہ حالات کیسے جیڑے آزاد کشمیر نے۔ ایک تو سروساں بند ہوئیاں سن، دوسرے ناکے لگے ہوئے سن، انٹری پوائنٹ بند ہوئے سن، اور اس تو بعد اتھوں عوام گئی ہے مظفر آباد۔ جہڑے انہاں نے مطالبات ہے سن، او سارے نے سارے منظور ہوئی گئے۔ راتی انہاں نی واپسی ہوئی گئی ہے۔ اس تو بعد پورا ڈڈیال شہر بھی آخنے کھلی گیا۔ تے باقی جلساں ڈڈیال شہر، موٹرسائیکل کڈھساں باہر، اور تساں کی چیک کراساں ڈڈیال نی پروٹیسٹ تو بعد صورتحال۔ باقی تساں پروٹیسٹ نے درمیان، شٹر ڈاؤن ہڑتال نے درمیان ڈڈیال شہر نی صورتحال چیک کیتی سی، جس نے وچ پورا ڈڈیال شہر بند سی، اکی دکی دکان کوئی کھلی ہوئی سی۔ اور اس تو بعد تساں ڈڈیال شہر نی حالت پروٹیسٹ تو پہلوں بھی تکی سی کہ ڈڈیال شہر وچ کتنا زیادہ رش سی، عوام آئی رہی سی، شاپنگ کری رہی سی، ظاہر انہاں پتہ سی ہفتے 10 دیہاڑیاں واسطے بازار بالکل بند ہون لگیا، کوئی چیز اساں کی نہیں ملن لگی ہے۔ باقی ماشاءاللہ اتھوں تساں پارا علاقہ چیک کرو، بہت ہی خوبصورت نظر آئی رہیا۔ ظاہر ہے موسم صاف ہے، ہر ایک چیز صاف ستھری نظر آئی رہی ہے۔ بریک ساڑی اچھی تے لگی ہے زمان چوک۔ اج چیک کرو روڈاں کسراں رونقاں لگیاں ویاں، عوام آئی رہی ہے، جائی رہی ہے شہراں نی جانب شاپنگ کرنے واسطے۔ اج بڑے عرصے بعد ساڑے چاچیاں نے بھی ہوٹل کھلے، چاہ آلا وی تے سموسیاں تے پکوڑیاں تے چپساں والا بھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کھولیا نے ہوٹل؟ عوام آئی رہی ہے یا گھٹ ہے اجے؟ اچھا، عوام گھٹ ہے، پر آپ کا ایسی تو۔ ذرا عوام بھی پتہ لگسی تے باہر نکلسی عوام۔ چاہ بنی رہی ہے؟ ساڑے پیارے پاپا بھی آئے کہ کارڈ شارڈ محلے بنڈی رہے، اپنی شادی نے بنڈی رہے یا لوکاں نی شادی نے بنڈی رہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کارڈ بڑے بنڈی رہے ہو۔ بس جی، شادی نے کارڈ بنڈی رہے، ٹائم نہیں لگنا۔ سن، شادی کدوں؟ بس یہ کارڈ تو بھی ہے نا۔ ہلے نہ دسیا نہ کیتا، خالی یہ کارڈ۔ یہ ساڑے واسطے ہے؟ ماشاءاللہ جی۔ اساں وی چلو اتفاقاً انوائٹ ہوئی گئے ہاں۔ نہ اساں اچھنے اساں کتھوں انوائٹ ہواں۔ پاپے ہوری شادی وی آئی گئی ہے۔ انہاں آخیا سی لاک ڈاؤن سے پہلوں شادیاں جنہاں کرنیاں او کری گھنو۔ تاں انہاں اپنا پروگرام رکھیا شادی سے بعد۔ شادی تو بعد نہیں، لاک ڈاؤن تو بعد۔ ماسٹر جی کیا ہوئی گیا؟ آہو۔ چلو، معاملات لگے رہنے نا، اتنا کچھ ہونا رہنا۔ اور سناؤ؟ کرم اللہ بس۔ بڑا داڑھی شاڑھی بدھائی ہوئی نے، رنگ روپ کرسو کیا؟ کیا روپ کرساں جی، ٹائم ہی کونی خط کرانے نا۔ پھسیا واں، بزی، بزی ہاں۔ ذرا معاملات سارے کچھ آپو ہی کری رہے ہوسو؟ آپو ہی ہے جی، بزی بندہ کلا آ تے پتہ نہیں سارے معاملات کچھ زیادہ ہو گئے۔ پاپا نہیں آیا؟ پاپا آئی گئے؟ آئی گئے۔ چلو، کوئی معاملہ تو او بھی تکسن۔ کوئی پرسوں آئے، کیڑا اتنا ٹائم ہویا بھی نہ۔ اچھا، انہاں تھکاوٹ ہی نہیں لگتی ہے۔ تھکاوٹ ہی نہیں لگتی۔ باقی بیسو یا جاسو ہن؟ نہ، میں جاساں، میں کو ٹائم نہیں۔ اچھا، تساں چاہ پانی پلانے آں۔ مہربانی، شکریہ۔ چاچا ہور انوائٹ ہوئی گئے کونی؟ چاچے نے دے دے، پر چاچا، اے چاچا تو ہوئی گئے، دوسرے چاچا چنگی نہیں ہوئے۔ اچھا، وہ نہیں ہوئے۔ ہماری غلطی نہیں، میں آیا تھا۔ کس ویلے اچھنے ہونے، ذرا اتھا ہن ٹائم بھی کونی ہے۔ ٹائم نہیں نا، ہمارا ٹائم سویلے شامی نا نہیں پتا۔ کسا ٹائم ہی ہوئی سکنا ہے، ہاں۔ کسا ویلا بھی اچھی سکنا۔ چلو، باقی کوشش کرساں، کوشش کیا کرساں، ذرا ہن اچھا پیسی ہے۔ ہن پکا شام ویسی ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو باقی چاچو سارے چپس بھی بھائی جی، انڈے آ جو میں ہن کڈے آ۔ ورائٹیاں چیک کرو ماشاءاللہ، گول چپس، لمبے چپس اور گول انڈے ہیں۔ تو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ہفتہ پورا نظر ہی کونی آئے ہو۔ میں مطلب کہ کھلی ہوئی ہے، کیا کہ دکاناں تھوڑیاں سائیڈ بڑیاں۔ ظاہر عوام نال ہی سو، سو وی دنیا نال ہی سو ہے۔ تو عوام کیا آخنے ہو، بازارے چ آئی رہی ہے؟ رش تو گھٹ ہوسی نا ظاہر ہے۔ ٹھیک ہے۔ باقی نوی ورائٹی کری ہوئی نے، گول چپس وی شروع کری ہوئے نے۔ وہ تو ہے ہی ہے، یہ ہن اگے کون سو بنانے ہونے۔ ہن بھی شروع کیتے نے۔ اچھا۔ تو نال انڈے شروع کری کندے نے؟ انڈے بکی دے؟ کل وی لائے سی، سویر دا کل وی گئی سی، اج وی ہے رہی۔ ذرا ہن تھوڑی ٹھنڈک ہوئی گیا، بارش پئی ہے نا۔ باقی کیا کری رہے ہو؟ چپس چاچے نے تلیاں سا چیک کرو جی، ماشاءاللہ چاچا اور چپس کڈی رہے۔ عوام نی ڈیمانڈ ہے، ظاہر ہے تئیں چاچا نال نال بنانے، جتنی ضرورت ہونی چاچا نال نال بنانے نے، ظاہر ہے بعد پئے رہنے تو فیر خراب ہوئی جانے۔ عوام نی ڈیمانڈ یہ ہونی ہے کہ تازے اور فریش اساں کی چپس دتے جانا ہے۔ جو گل ہے، خاص زمان چوک آئی گیا۔ اتھے اساں چیک کرو چوکے وچ کتنا زیادہ رش ہے، عوام آئی رہی ہے، خریداری کری رہی ہے اور دکان ساں کی اتھے ہر ایک کھلی ہوئی نظر آئی رہی ہے، چھوٹی ہوئی کنی تے بڑی تک، کپڑے ہوئی کنی تے جتیاں تک اور بریانی والی دکاناں کنی تے گوشت والی دکاناں تک ہر ایک دکان کھلی ہوئی ہے۔ سر، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو، خیریت ہے؟ آئے ہو؟ آج رش ہے یا کونی؟ رش کونی جی، کم بالکل مٹھے ہوئے ہیں۔ لاک ڈاؤن سو پہلے ٹھیک سی ہے؟ بس ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ اچھا، عوام نہیں آئی ہے پھر اس طرح نہیں؟ اچھا، عوام نہیں آئی ہے۔ ظاہر ہے آج عوام والے پورا پتہ بھی کونی ہے۔ ظاہر ہے جی۔ جسا پتہ لگسی تو عوام نکلسی ہے۔ ظاہر ہے۔ آج ویسے بھی سنڈے، عوام آرام کری رہی ہوسی ہے۔ رش کر رہی ہے عوام۔ کل بندہ نکلا باہر۔ اساں جے چیک کری رہا کہ دکی دکان بھی بند ہے، اس طرح دکاناں بھی نہیں کھلیاں آئیاں۔ ہاں، بالکل، بند ہے۔ اچھا، آخنے جی اس طرح رش نہیں ہے، جسے لاک ڈاؤن سو پہلے سی ہے، یہ رش گھٹ ہے، ظاہر ہے کچھ عوام کی پتہ کونی ہے۔ جو جو عوام کی پتہ لگسی نا، تو تو رش زیادہ ہونا جاسی ہے۔ تو باقی جلنے ہاں، سائیں اپروں ہی زمان چوک وچ صورتحال چیک کرانے ہاں، ظاہر ہے بنوں اس طرح ویو نہیں بننا جس طرح اپروں بننا ہے۔ اے ماشاءاللہ زمان چوک نا ساں ویو چیک کرو، خادم آباد بھی روڈ ساں چیک کری رہے ہوسو ہے، اور اس کے بعد جڈیال روڈ اور دنگلی روڈ، پورا زمان چوک ساں کی تو نظر ایسی ہے۔ ایک سرے سو کنی تے دوسرے سرے تک ٹرکاں لے پاپے بھی آئے، خاکا اتھوں کھڑی رہے، بجری اتھوں کھڑی رہے، ادھروں ذرا سامان اور آنے تے ادھروں سامان اور کھڑنے۔ تے ماشاءاللہ بازاراں وچ دوبارہ رونقاں لئی گئیاں۔ لاک ڈاؤن سوں بعد رش تھوڑا گھٹ ہے، پر اے ہے کہ کافی زیادہ رونقاں دوبارہ بحال ہوئی گئیاں۔ ایک دو دیہاڑے وچ اے رونقاں پوریاں بحال ہوئی جاسن۔ پاپا بھی برگر بنائی رہیا، برگر بنانیاں ساں تکو جی، کسا برگر بننا ہے۔ ماشاءاللہ۔ مائونیز، کیچپ پاپا پہلے بائی رہیا سی، ہن پاپا اس کی کٹ لائی رہے تاکہ آسانی نال بندہ کھائی گھنا اسی۔ چار پیس انہاں بنائے۔ کراچی ٹیسٹی برگر ہے اے زمان چوکے وچ۔ تیار ہوئی گیا پاپے۔ واہ جی واہ، رش کیسا ہے؟ گزارا ہی ہے۔ ٹھیک ہے جی، کیا آخنے، لاک ڈاؤن سو بعد رش تھوڑا گھٹ ہے؟ ہاں، بہت کم سے کم نہیں ہے۔ باہر آنے رش تھوڑا سی ہے جی، اس طرح رش تا کونی سی پر اے ہے کہ گزارا ہے سی ہے۔ چلو ایک دو دیہاڑے چ ہے کہ مڑی بھی عوام ایسی بازاراں چ تا اے رش، اے رونقاں دوبارہ بحال ہوئی جاسن۔ سو روڈاں بڑی رلنے رہے ہو۔ پہلوں ہی تا ہن بھی۔ جی، سو انتظار کریے سر، میں منٹا دو منٹا کلپ کٹنا ہے، پورا ہوئی جاسی ہے۔ ہن جلیس اعظم آئی گیا۔ کدھر؟ کون سو؟ اندر آلے پیٹی اندر۔ میں ادھر جلیا ڈڈیال۔ سا ادھر جلیو۔ جو کہ نہیں چھوڑا۔ اپنے سا سو۔ کہ سب پٹیاں میں گزارا کرو۔ تا اساں جلے ہاں ڈڈیال شہرا وچ۔ زمان چوکے سو سارا ٹور ہوئی گیا، اگے ڈڈیال سٹی نی جانب۔ اس ویلے اساں پہنچے ہاں فریش بے کول۔ اتھے رش ہے پر اس طرح رش کونی جس طرح نارمل دیہاڑے چ ہونا ہے۔ رش کافی زیادہ گھٹ ہے۔ عوام نکلتی تو ہے پر گھٹ نکلتی ہے، اس طرح نہیں نکلتی ہے جس طرح نارمل دیہاڑے چ عوام نکلنی ہے۔ چلو رونقاں دوبارہ بحال ہوئی جانا ڈڈیال سٹی نیاں۔ لو جی، تساں ہن چیک کرو ڈڈیال سٹی صورت حال، لاک ڈاؤن سوں بعد عوام کسا نکلتی ہے باہر۔ ڈڈیال سٹی وچ بہت ہی زیادہ رش ہے لاک ڈاؤن سوں بعد۔ چھوٹی سوں کنی بڑی دکان، ہر ایک دکان کھلی ہوئی ہے، کوئی دکان ساں کی بند نظر نہیں اچھن گیا۔ چاہے او کپڑے نی ہووے، چاہے جتیاں نی ہووے، چاہے ملیاری نی ہووے، چاہے پانڈیاں نی ہووے، چاہے باکسنگ آلی ہووے، چاہے عینکاں آلی ہووے، چاہے واچاں آلی ہووے، ہر ایک دکان کھلی ہوئی ہے۔ عوام دے دنا دنا آئی رہی ہے شاپنگ کرنے واسطے ڈڈیال سٹی۔ چاہے او مین شہر ہوئے، چاہے گلیاں والا بازار ہوئے، ہر ایک طرف رش ہے۔ یہ مسجد والی گلی ہے، اتھا بھی اساں کی کافی زیادہ رش نظر آئی رہی سی ہے۔ عوام بڑے بڑے دوروں آئی رہی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ ظاہر ہے بازار بند سی، تا عوام کی کافی زیادہ چیزاں کی ضرورت سی، جیہڑیاں او چیزاں نہیں سن خریدی سکنے، او ہن آئے ڈڈیال سٹی وچ انہاں چیزاں کی خریدنے واسطے۔ یہ رش نی صورت حال چیک کری سکنے ہو۔ عوام اتھا آئی ہے ڈڈیال سٹی شاپنگ کرنے واسطے ارد گرد نے گاواں وچوں۔ اور اس ویلے اساں موجود ہاں گجر چوکے وچ۔ اے مسجد آلی گلی ہے، اے اگے جانی ہے کالجا آلی سائیڈ روڈ، اور ادھروں اے اگے جانی ہے ڈڈیال سٹی وچ۔ تو اے اگے مڑی تے واپس جانی ہے مین روڈے پر۔ اے اساں چیک کری رہے کافی زیادہ رش ہے، کافی زیادہ رش ہے۔ عوام اج نکلتی ہے باہر خریداری کرنے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے پاپے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ آئے ہو شاپنگ کرنے واسطے؟ جی سرکار، اساں اج لاک ڈاؤن کھلا تے اساں آخیا چلو شاپنگ شاپنگ کیتی جائے۔ کہڑی جگہ سو؟ اساں اتھے ڈڈیال کر کے۔ آج بازارے اساں چیک کریے، رش کافی کم ہے۔ ظاہری گل ہے، جنہاں لوکاں کی دکاناں بند کرنے نا آخیا سی تو انہاں بھرپور طریقے نال تعاون بھی کیتا، لیکن کچھ لوکاں کھولیاں سی، چند دکاناں ہلے بند ہی ہیں۔ جی۔ ٹھیک ہے، تے ترے دیہاڑے بعد انشاءاللہ تعالیٰ ظاہری گل ہے جڑے اساں نے بھرا شہید ہوئے نے، انہاں نی وجہ نال، انہاں نی سوگ نی وجہ نال انشاءاللہ دکاناں اور ترے دن سوگ بھی ہے۔ ٹھیک ہے جی، ہاں۔ تے دوا دیہاڑا اج، پہلا دیہاڑا؟ اے اج دوا، تریا دیہاڑا، اج دوا دیہاڑا ہے۔ راتی خواجہ مانی صاحب آئے نے، انہاں ترے دناں بعد اساں چوکے وچ بیساں تے اس تو اس حوالے نال گل کرساں۔ اچھا، رش اس طرح نہیں ہے جس طرح رش ہونا ہے ویسے ڈڈیال سٹی وچ۔ اے کالج والی گلی ہے جڑی بن کالج نال جتھے ملنی ہے، اتھے اساں کی کافی زیادہ رش نظر آئی رہا ہوسی ہے۔ کہ مین روڈے پر رش اس طرح کون سی ہے، اتھے رش گھٹ سی ہے، پر انہاں گلیاں وچ رش کافی زیادہ ہے۔ صرف اس سائیڈ ہے، بلکہ اگے انارکلی بازار وچ بھی کافی زیادہ اساں کی رش نظر آئی رہا ہے۔ توڑو توڑ آخری سرے تک اساں کی رش نظر آئی رہا اس ڈڈیال سٹی وچ۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ چھوٹی موٹی آڑی کی دکان کھلی ہوئی ہے، کوئی دکان اساں کی بند نظر نہیں اچھن لگی ہے۔ اس ویلے اساں آ گئے ہاں جی بالکل نارکلی نے چوکے وچ، پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جاوید جولرز، ماڈرن جولرز۔ اتھے اساں کی سارا سونا ملسی ہے۔ اور اتھوں ایک روڈ نیچے جانی ہے، اتھوں روڈ اوپر جیڑی ملنی ہے مین روڈے نال۔ اس جگہ کافی زیادہ رش ہے، عوام آئی رہی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ اتھے اساں کی شاپ نظر آئی ہے رابی سینٹر اینڈ بوتیک، کافی پیارے پیارے سوٹ اتھوں اساں کی ملی سکنے۔ جی، بسم اللہ جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ پاپے، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی، الحمدللہ۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ شاہزیب بخاری۔ تے دکان تساں نی کتھے آ؟ ڈڈیال دے اندر، نارکلی بازار دے اندر۔ اج بازارے نی کیا صورت حال ہے؟ بازار دی صورت حال اج سبحان اللہ ٹھیک سی، بہترین سی۔ رش تھوڑا گھٹ سی ہے؟ رش درمیانہ ہی سی۔ درمیانہ سی ہے؟ جی۔ تے باقی تساں نی دکان سوں کہڑے کہڑے سوٹ اساں کی ملی سکنے ہیں؟ دکان دے توں اپنے کولوں ہر ورائٹی جیڑا کلاتھ دے حساب نال ہر ورائٹی پاس ہیگی ہے، اویلیبل ہے ہر ورائٹی۔ ٹھیک ہے، اسی اپنے دکانداراں نوں جیڑا اک ہور سیکیورٹی نال دتی ہے۔ کی؟ کہ اک دکان دے اتے آندے نے تے انہاں نوں ڈبل چیزاں ملن گیاں۔ کس طرح؟ کس طرح کہ اپنے چادراں وغیرہ وی رکھیاں نے، اچھی کوالٹی دے اندر وی چادراں ہیگیاں نے، نارمل کوالٹی اندر وی ہیگیاں نے۔ جداں کہ تساں نوں پتہ ہیگا کہ سردی اگے آ رہی ہے، تے سپیشل کمبل لیاندے نے، ٹھیک ہے، SSB آلیاں دے۔ اچھی کوالٹی ہیگی کمبل دی، ٹھیک ہے۔ اے سنگل کمبل ہے، ڈبل ہے؟ اے ڈبل نے۔ تے کیا ریٹ جائی رہیا؟ ایہہ ریٹ دے پیارے، مناسب ریٹ دے نال رکھیا اپنا۔ ریٹ مناسب ہی آپے جیڑا پیارے گاہک آن گے، پوری تسلی دے نال چیز پسند کرواواں گے، ٹھیک ہے۔ تے یعنی کہ خالی نہیں ٹوراں گے اسی۔ کچھ نہ کچھ دے ہی جاسو ہے۔ ہاں جی۔ تے باقی اساں پچھے بیک کھٹاں الیاں وی چادراں چیک کری رہے ہاں، تے اس تو بعد بیڈاں الیاں وی چیک کری رہے ہاں۔ ہاں جی۔ ہر ایک ورائٹی ملسی اساں کی۔ اے اپنے کولوں پردے وغیرہ ہیگے نے۔ اے پردے؟ تہانوں پتہ ہے کہ اج کل جدید دور جا رہیا ٹیکنیکل، تے جیڑا نا، ان سٹائل والے جیڑا پردے وغیرہ آئے۔ کھولو کہ چیک کراؤ نا۔ کیا سائز ہے نا؟ آ ویکھو، سبحان اللہ۔ تے کلر وی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، جیڑا پیارے کلر دیکھے گا، انہوں پسند ضرور آئے گا۔ واہ جی واہ، کیا سائز ہے اس نا؟ ہاں جی۔ کیہ سائز کی ہے؟ 8 فٹ اس نا سائز۔ سارا کجھ ادھروں پچھی رہے ہو، تے آپوں کہہ بھائی رہے ہو فیر؟ آپ ہی آسرا باہر۔ ماشاءاللہ جی، پاپے ہوراں نی دکاناں پر نے سارے سوٹ تساں کی اتھا پردہ وی ملسی نا، کھیس وی ملسن، چادراں وی ملسن، کمبل وی ملسن۔ انہاں چیزاں توں علیحدہ نال دعاواں وی دیاں گے اسی۔ دعاواں تس پہلوں دے رہے ہو نا۔ تے باقی لیڈیز سوٹ، کہڑے کہڑے سوٹ اساں کی ملی سکنے؟ کافی ورائٹیاں اتھا پاپے ہوراں کول۔ یار، اے بکاں آلے سوٹ کہڑے؟ اے بکاں والے وی ہے نے، نارمل وی ہے نے، اچھے والے وی ہے نے، یعنی کہ گاہک آئے، اوہنوں خالی نہ ٹوری، کوئی چیز دے کے فیر کھلائی۔ تے جتنے اوہ ریٹ واسی اس ریٹ سوٹ کہڑے دسو جی، اے لو۔ ہاں جی۔ تے بیک سائیڈ وچ جہڑے سوٹ اے انہاں کی کہہ آخنے؟ اے تھری پیس نے، تے ٹو پیس نے، اے ڈوریا لون ہیگے نے۔ ٹھیک ہے، تے اگوں سردی دا مال وی جہڑا نا آرڈر ہو گیا ہے۔ ٹھیک ہے، اوہ وی تقریباً انہاں دناں دے وچ آ جانا۔ اس بعد مردانہ ورائٹی وی آ۔ مردانہ، زنانہ، چادراں وغیرہ، یعنی کہ گاہک اتھے آئے گا پریشان نہیں ہوئے گا۔ ہر ایک چیز ہی رکھی ہے انہاں چھوٹی دکاناں چ ماشاءاللہ، حجاب وغیرہ وی ہے، چھوٹیاں بچیاں نے وی سوٹ ہے، حالانکہ ایہہ چھوٹیاں بچیاں نے سوٹ ہر دکاناں وچ نہیں ملنے۔ اس دکاناں پر تساں کی ہر ایک چیز ملسی، چاہے اوہ مردانہ ہے، چاہے لیڈیز ہے، پردے ہے، چاہے چادراں یا چاہے کھیس ہے، چاہے کمبل ہے، ہر ایک چیز ملسی۔ تے اس چیز دا اک ہور بڑا فائدہ ہیگا نا کہ رابی سینٹر جہڑا نا صرف ڈڈیال دے اندر ہے، ٹھیک ہے، تے اک پنڈی دے اندر ہے، تے پنڈی دے اندر والا وی اپنا ہی ہے تے ایہہ وی اپنا ہی ہے۔ اک میرپور وی ہے۔ ٹھیک ہے، تے ہن جہڑا کسے نوں رابی سینٹر پچھ لینا ہے، تے دستی جہڑا پہنچ جان کرن گے، لوکیشن ساڈی رابی سینٹر ہیگی، نام وغیرہ تے ماڈرن جیولر، نیشنل جیولر دے کول ہے۔ ٹھیک ہے، تے باقی جہڑا سبحان اللہ ایہہ تسیں دکان وکھا رہے ہو، تے ماشاءاللہ رونقاں دوبالا نے، تے رونق حال اویلیبل ہیگی ہے۔ بازار نی تساں کی صورت حال چیک کرانے آں اور وی۔ کیا پاپا دکان سا جاؤ ہے تے اتھوں تس پریشان نہ جاؤ گے، ظاہر ہے تساں کی ہر ورائٹی تساں کی اک دکاناں ملسی۔ تے باقی اے انارکلی نی بنے بازاراں نی صورت حال ہے۔ اتھا وی اساں کی کافی زیادہ رش نظر آئی رہیا ہے۔ اتھے اک اگے گلی جانی ہے ہوٹلاں آلی سائڈ۔ تے اس نی تساں کی صورت حال چیک کراساں۔ لاک ڈاؤن توں بعد ہر ایک بازار، ہر ایک دکان، ہر ایک گلی اوپن ہوئی گئی ہے۔ رونقاں دوبارہ بازاراں وچ لگی گئیاں تے عوام آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے۔ چاہے ہوٹل ہے، چاہے چکن نی دکان ہے، چاہے کپڑے نی دکان ہے، چاہے کریانہ ہے، ہر ایک دکان کھلی گئی ہے۔ ایہہ ہوٹلاں آلی گلی ہے، اتھا تس رش چیک کری رہے ہو، کافی زیادہ رش ہے۔ عوام جائی رہی ہے اور کھانے کی انجوائے کری رہی ہے۔ آ گئے آں مین چوک ڈڈیال۔ اتھا وی کافی زیادہ رش ہے اور اتھا شاپاں وغیرہ وی لگی ہوئیاں پھل اور سبزی نیاں۔ تے پار پاپے آلے رکشے وی تساں کی نظر آئی رہے سن۔ ظاہر ہے پاپے رکشے آلے اسے ویلے ہونے۔ اتھا بازار چ رش ہے، ویسے ایہہ پاپے وی نظر کونی اچھنے۔ اے مین شہر ڈڈیال ہے۔ اتھا نیاں رونقاں ویکھی کنو، آخری سرے تک اساں کی رش ہی رش نظر آئی رہیا سی اور عوام گڈیاں، موٹر سائیکلاں پر آئی رہی اتھا شاپنگ کرنے آستے۔ لاک ڈاؤن چ اس بازار چ بندہ نہ ہونے نے برابر سی، اکا دکا وی بندہ اساں کی نظر کونی سی اچھنا۔ ہن سکونا اس لاک ڈاؤن کھلیا تے بازار چ رونقاں دوبارہ لگی گئیاں۔ السلام علیکم۔ کیہ حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ اللہ شکر ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ نہ پاپے نا اچھنے نا پتہ لگنا تے نہ جانے نا پتہ لگنا۔ آئے نا، ابھی آیا سب۔ اچھا، اتھے ہی ہو؟ اب مہینہ اتھے ہی ہو۔ مہینہ اتھے ہی ہو؟ ملے سی، دانی وی آیا سی، گھر ہن آیا سی۔ ہفتہ کیسا گزریا؟ ہفتہ بہترین گزریا، گھر بیٹھے رہے، نہ فون چلے، نہ کوئی نہ۔ اج شادی شاپنگ کرنے آئے آں، بازارے دے پاسے۔ او ہفتہ رابطہ کوئی نہیں ہویا؟ نہ، جانے رہے دھانگلی نے پاسے۔ اچھا، دھانگلی جانے رہے ہو رابطہ کرنے واسطے۔ موجاں ماری گئے ہو۔ فیملی، ایہہ فیملی اتھے سی، پر لیکن باقی نے دوست یار جہڑے اتھے سن، فیر میں چلو کر تھوڑا ایسے۔ ایہہ کہ خیر خبر کننے رہیاں۔ ہن بازار کھلیا تے شاپنگ وغیرہ کری رہے ہو؟ ہن جہڑی عوام شاپنگ کری رہی سی تے اوہ وی آنے ہو سکنا کہ پورے مہینے نی شاپنگ کرن گے۔ نہ، نہ، پورے مہینے نی کرسن، کہ پورے مہینے نی۔ انہاں دا آیا گھنٹہ ہوئی گیا ڈیڑھ۔ ٹھیک۔ کپڑے کندے، شوز کندے، ہن مڑی تے جانے۔ اے جانے نی شاپنگ ہوئی رہی ہے یا اتھا نی ہوئی رہی ہے؟ نہ، نہ، شادی دی شاپنگ ہوئی ہے، جانے دی شاپنگ۔ اچھا، شادی آئی گئی ہے۔ ہاں۔ سو شادیاں بڑیاں اچھنیاں، سالوں سال کوئی نہ کوئی شادی ہونی ہی ہے۔ ایہہ ہے گل۔ باقی انہاں تیاری ہوئی گئی ہے گھراں نی طرف، شام ہونی پئی تے شامی نے ٹائم وی کافی زیادہ رش ہے ڈڈیال سٹی وچ لاک ڈاؤن توں بعد۔ اے رونقاں لگیاں ہوئیاں بڑیاں دیہاڑیاں بعد۔ اج اساں ڈڈیال سٹی اس وجہ توں آئے ساں کہ تساں کی لیٹسٹ اپڈیٹ دیاں لاک ڈاؤن توں بعد ڈڈیال سٹی نی، کہ ڈڈیال سٹی دوبارہ کھلی گیا، رونقاں آباد ہوئی گئیاں۔ ڈڈیال تس اچھو، شاپنگ کرو، کوئی مسئلہ مسائل تساں کی نہیں ہو گیا۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی ہوئی ہے تے معاف کرو، تے بہت زیادہ سوہنی نویں ویڈیو آ۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔